پاپا ہور مسیں آئے منڈی چ بکرا کنی تے سجاوٹ نال دلہا بنائی تے انہاں آندا ہے ماشاءاللہ۔ بالکل اس ویلے میں موجود ہاں جی ڈڈیال منڈی وچ۔ تے کیا منگنے ہو بکرے نا؟ ڈیڑھ لاکھ۔ اچھو، رٹے نی چنگی پر جناب جانور کنی جاؤ، کنی جاؤ، لے جاؤ۔ جی ایک سو ایک خوبصورت اتھا داند بدھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ بڑے سو بڑا جانور اتھا کتنے تک جائی رہیا ہے؟ مہنگے سو مہنگا؟ 4.5 لاکھ روپے تک ہے۔ 4.5 لاکھ تک۔ کتنے اک داند آندے اس؟ ہاں، ماشاءاللہ ہے نا، 15 اک بدھے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ پانچ اتھا، 10 اک ڈیرے پر ہیں، تقریباً 14 اک بیچی رہے ہیں۔ ایک بکرا جو ہے، بہت زیادہ بولنا پیا نا، میں، میں۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا جی اج انتہائی گرم ہے، دیہاڑی نا ٹیم ہے، تپنی تپ ہے، تا سورج والی سائیڈ بھی منہ سیدھا کرنا ہوں۔ سورج تکنا پڑا سا کہ اپر کری تکنا پڑا کیا کہ اس ویلے ہوئے دیہاڑی نے 11۔ تا باقی تساں تکی کنو جی رونقاں، تا رونقاں اس ویلے لگیاں ہوئیاں جی جانوراں نیاں۔ تا فیر تساں پتہ لگی گیا ہوسی تے میں اس ویلے کس جگہ موجود ہاں جی۔ بالکل اس ویلے میں موجود ہاں جی ڈڈیال منڈی وچ۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، عید قربانی جیہڑی ہے جی، او آمد آمد ہے۔ فیر ظاہر ہے، تساں کی پتہ ہی ہے کہ جگہ جگہ جیہڑا ہے جی، او منڈیاں لگنیاں یا جانور لوگ کننے او بیچنے۔ تا اج اساں جیہڑے موجود ہاں جی، او ڈڈیال منڈی وچ موجود ہاں۔ اے ماشاءاللہ تساں تکنے ہوسو جی، بہت ہی خوبصورت خوبصورت جانور۔ اے جیہڑا بہڑا ہے جی، اے بالکل بھور کالا ہے۔ اس نے نال ہی تساں تکنے ہوسو ماشاءاللہ ایک ہور تساں کی خوبصورت بہڑا اتھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، چٹا تے کالا۔ صرف اسے رنگا چ ہی جانور نہیں ہے، ہور رنگا چ بھی کافی اتھا جانور ہے۔ تے اس تو خوبصورت خوبصورت جانور اتھا موجود ہے جی۔ اے جیہڑی منڈی لگنی نا جی، اے رٹے نے مقام پر لگنی ہے۔ اے زمان چوک آلی تساں کی مسجد نظر اچھنی ہوسی ہے، تے اس نے بالکل ساتھ لگنی ہے۔ تے پاپا ہور مسیں آئے منڈی چ بکرا کنی تے سجاوٹ نال دلہا بنائی تے انہاں آندا ہے ماشاءاللہ۔ پاپا کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کوئی ناراضگی ہے ساڑے نال؟ ہور سناؤ؟ کرم۔ کیہ ناں ہے پاپے نا؟ عمر مجید۔ کیہ جا سوں؟ نیریاں شریف۔ بڑے دوروں آئے ہو؟ ہاں جی۔ ماشاءاللہ بکرا سوہنا ہے۔ ہاں جی۔ پیدل آندا نا گڈی پر؟ گڈی پر۔ میں سمجھا آپ چائی تے آندا ہونا۔ تے کیا منگنے ہو بکرے نا؟ ڈیڑھ لاکھ۔ ڈیڑھ لاکھ۔ وزن کیا ہوسی اس؟ وزن 1 من۔ 1 من ہوسی ہے۔ کہ ریٹ مہنگے نہیں ہوئی گئے بکریاں نے؟ ہاں جی۔ مہنگے۔ آنے گیا تھا داند اس ریٹے ہی بکیا تھا۔ کیہڑے ریٹ ہے؟ اے پاپا اور بانے۔ کتنے ریٹ ہے؟ اے، کتنے آنے جی؟ 60 آنے۔ ایک ساٹھ آنے۔ لکھنے ہیں نا سر۔ شوق دا کوئی مل نہیں ہے جی، ماشاءاللہ۔ تا بکرا سوہنا تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرا ہے۔ کوئی ریٹ شیٹ لگا اس نا کونی؟ ہاں، لگا ہے۔ کتنا لگا سر؟ ایک تری لگا ہے۔ ایک تری لگا ہے، تو سو ڈیڑھ پکا۔ السلام علیکم۔ اے چاچا ہوری آئی گئے سودا کرنا سا بکرے نا۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی۔ بکرا کننے سا آئے ہو؟ جی۔ ریٹ بنایا نے؟ جی، ریٹ نہیں بنایا، بناساں۔ ہن بناسو؟ جی۔ بکرا ہی تساں نہیں؟ نہیں، بکرا پائی ہونا۔ تو بناؤ نا، نال ہو نا پاپے نا، ٹکو نا نال۔ پیار محبت بدھاؤ ہے جی۔ او سودا مارو نا پاپے نال۔ جی سر، دینا بکرا جی۔ ڈیڑھ لاکھ۔ ڈیڑھ لاکھ نا؟ ہاں جی۔ اج پیسے میں دے سو۔ نہ، نہ، تساں انہاں کی دینے۔ اچھا۔ ذرا تساں کھڑسو نا بکرا۔ ایک ہور تساں کی اتھا جانور نظر آئی رہیا ہوسی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ اجے تاں سٹارٹنگ ہے، جانور اجے آئی رہے، تاں اس تو خوبصورت خوبصورت اتھا جانور اس طرح ہے۔ اج منڈی نا دیہاڑا ہے جی او پہلا ہے۔ تے رش تساں تکنے ہوسو اتھا رش جیہڑا ہے جی او تھوڑا ہے۔ ڈڈیال نے باقی ایریاں چ بھی منڈی لگنی ہے، پر اے ڈڈیال نی سبھاں سوں بڑی منڈی ہے جی۔ 2024 نی پہلی منڈی تساں چیک کرائی رہے ہیں۔ پہلی منڈی نی تساں صورت حال چیک کری کنو جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، رونقاں لگیاں، تے رونقاں نی اجے سٹارٹنگ ہے، رونقاں ہن سٹارٹ ہوئی گیاں۔ اگلیاں جیہڑیاں منڈیاں ہوسن نا، تے انہاں نی رونقاں جیہڑیاں ہوسن نا، او تھوڑیاں جیاں زیادہ ہوسن۔ ساڑے یوٹیوبر پاپے بھی آئے جی، کوئی جانور کننے واسطے، کوئی جانور بیچنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو، شکر اللہ۔ السلام علیکم جی۔ بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ جانور کننے سے آئے ہو، بیچنے سے آئے ہو؟ اساں جناب عوام کی دسنے سے آئے ہیں کہ اچھو، رٹے نی چنگی پر جناب جانور کنی جاؤ، کنی جاؤ، لے جاؤ۔ لے جاؤ، اس طرح لے جاؤ۔ بس جنہاں نے تھے، انہاں نے کھٹ، انہاں نے دینے۔ اوہ تنگ آئے ہوئے ہوسن اج، کیمرے والے اتنے کٹھے۔ اجا کونی تنگ آئے، اینڈ آلے دیہاڑے دینے۔ اگلے دینے۔ اگلے دینے۔ اگلے دینے تنگ ہوسن۔ باقی ہور سناؤ؟ زبردست۔ اج کدھر آئے ہو؟ اج اساں چلو عوام کی دسیا جائے معاملات کہ سستے تے، دھارے تے نہ آکھی سکنے، سستے تے مہنگے جانور ہر قسم نے اچھا، موجود ہے۔ موجود ہے۔ اچھو، قربانی واسطے اتھوں کنو تے غریباں کی تقسیم کرو جی، قربانی۔ ماشاءاللہ، جانور اتھا جی بہت ہی خوبصورت جانور آئے۔ باقی اساں اپنے علاقے تک تھوڑے دیسی اساں جانور لگے سن، پر اتھا اچھی نا تے پتہ لگا واقعی جانور مختلف سوہنے سوہنے آئے جی جانور۔ منڈی وچ مختلف جانور ہے، دیسی بھی تھے، بکرے بھی تھے، فتح جنگی داند وغیرہ بھی تھے، تے تلہ گنگی بھی تھے، تے ہر قسم نے موجود ہے۔ تقریباً تساں معائنہ شائنہ کیتا ہوسی تے بڑے سو بڑا جانور اتھا کتنے تک جائی رہیا؟ مہنگے سو مہنگا؟ 4.5 لاکھ روپے تک ہے اس ٹائم۔ 4.5 لاکھ تک؟ 4.5 لاکھ۔ ٹھیک ہے یار، میں تو جسٹ سٹارٹنگ ماری ہے۔ چلو، باقی ہن چیک کرساں۔ ڈیڑھ لاکھ نے بھی تک بھی ایک بکیا ہن مسیں 160000 روپے نا۔ اچھا، تے وہ تو ملو لا ہویا اسی بکری نے سائز نا۔ ملو اتنا بکری سائز نا نہیں، بادھ سی، ہاں ہاں۔ ماشاءاللہ۔ میں ویڈیو بنائی ہے اس نی، ماشاءاللہ، بادھ سی ہے۔ ٹھیک ہے یار۔ تے پر مہنگے تو مہنگے بھی تھے تے سستے تو چاچا مسیں منڈی چ ہوئی تے آئے، تے باقی اساں ہن جلنا جی، ماشاءاللہ، تساں تکی کنو جی منڈی نیاں رونقاں۔ میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے منڈی نی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تساں تکی کنو سٹارٹنگ جی بکریاں نی، خان صاحب ہوراں آندیاں نی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ بکری سوہنی ہے؟ تساں کدھر آئے ہو؟ ویسے آئے ہو؟ کننے ویسے؟ اللہ خیر، اللہ خیر، استغفر اللہ۔ تساں کنی ہے؟ اساں چیت آندی ہوسی ہے نال۔ ماشاءاللہ، ہور تساں کی اتھا بکرے شکرے نظر آئی رہے ہوسن، تو اساں آئے ہاں۔ لوک رکشے بائی تے جلے بکرے پہلے۔ اے پاپا کوئی چنگے بندے جنہاں باہر رکھیا، باقیاں تو بایا پہلے۔ السلام علیکم۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ پریشان کیاں ہو؟ پہلے نام دسو اپنا۔ مہاڑا ناں ہے سید ارسلان۔ کیہ جا سوں؟ خرد پیراں سرکی۔ پیدل آئے ہو؟ ہاں، رکشے پر۔ رکشے پر، تساں کی نہیں بھی سکیا۔ سر، سر، سنا، سر، سر۔ سودا تو نہیں ہوئی گیا؟ ہاں، نہیں ہوئی گیا۔ کوئی ریٹ شیٹ لگا کونی؟ ریٹ لگی گیا۔ کتنا لگا؟ 45 ہزار۔ تساں نی کیا ڈیمانڈ ہے؟ 60 ہزار۔ 60 ہزار، ماشاءاللہ۔ یہ کیا بکرا ہے؟ کتنے سال، کتنے مہینے خدمت کیتی نے اس نے؟ یہ تقریباً 1 سال تے 1 مہینہ۔ 1 سال 1 مہینہ۔ تو کوئی بولنا شولنا کونی ہے؟ ماشاءاللہ، شریف جنور ہے جی۔ بولنا شولنا بالکل ہی کونی ہے۔ باقی تساں اتھا رکشے جی تکو، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت، خوبصورت جنور ہے جی۔ اتھا چھ سو ست جنور ہے اتھا رکشے نے اندر۔ تے ہن تیاریاں جیہڑیاں ہیں جی لوکاں دیاں گھراں نی طرف دیاں، ماشاءاللہ، نال ہی تساں تکو انہاں پانی نا بندوبست ہے۔ گرمی کافی ہے نا، ظاہر ہے پیاس تے انہاں کی لگنی ہے جسے اساں کی لگنی ہے۔ بوٹے نے تھلے لگیاں ہوئیاں جی محفلاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا بکریاں تے بروٹے تساں کی نظر آئی رہے سن۔ کافی تعداد وچ سارے جیہڑے بدھے ہوئے نا جی، او چھاواں نے نیچے بدھے ہوئے۔ باقی بکریاں بروٹے جیہڑے ہیں جی، او چپ کیتے ہوئے۔ اک بکرا جیہڑا جی، بہت زیادہ بولنا پیا نا، میں، میں۔ اسی بھکھ لگی ہوئی۔ بھکھ لگی ہوئی؟ ہاں۔ مس تو نہیں کری رہیا، کوئی گھر بکریاں تو نہ چھوڑی آئے؟ نہ، مس کوئی نہیں کری رہیا۔ اچھا۔ بھکھا رولا پیا۔ تو اتھے ہی ہو یا گھر جاسو؟ اے گھنٹے بعد جاساں۔ تے منڈی ٹھیک ہوئی ساڑی۔ پارو چنگے بیچے سویرے نے۔ بکے؟ ہاں، بکے۔ کتنے بکے؟ بکے کوئی 20، 25 آ۔ تساں نے بکے؟ ہاں۔ آندے کتنے سنے؟ آندے سے کوئی 50۔ 50 داؤں کتنے رہی گئے؟ ایہہ ای رہی گئے ہوسن۔ گنتی کرو تے۔ 23، 24 ہوسن۔ آندے 50 سنے، بیچے 20 نے تے بچی 23، 24 گئے۔ گنے گنو، گرمی ہے نا۔ اچھا، گرمی لگی ہے، 12 ہوئے نا دیہاڑی نے دس ہاں۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی پارو، پارو جیہڑے قربانی والے یا؟ اے مکس کھاتا۔ مکس کھاتا۔ کیہڑی جا سوں آئے سو؟ اے 18۔ 18 تو نہ گیا؟ نہ مامو جی اپنی۔ کوئی ڈیرا شیرا بھی رکھیا نا؟ رکھیا وا۔ ڈیرے کیا کیا؟ داند۔ داند ہو، دوبارہ؟ نہ، داند قربانیاں آلے۔ قربانیاں آلے، ماشاءاللہ، تساں تکو جی چاچے نے رونقاں اتھے لائیاں، تے گھر وی نا رونقاں ظاہرا لائیاں ہوسن۔ تے ہن بکریاں جیہڑیاں ہیں جی، او ظاہرا گرمی ہے۔ تے اے وی چھاں لونیاں پیاں، تے پیاسیاں ہویاں، تریہائیاں ہویاں۔ تے ایدا ساڈے نال پاپا ہور وی موجود ہے۔ السلام علیکم پاپا ہور۔ بولنا کونی ہے۔ انہاں نے کہ بند کرے تاں اندر منہ کیا ہے؟ بھائی بول، بول، پتریا اوئے۔ پتریا بول۔ ہاں۔ اج نا دیہاڑا ہی ہے۔ پھر بعد کدوں بولسے؟ ہاں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ نذیر۔ سویں ٹھاڑے سوں؟ جی ہاں۔ سویں ٹھاڑے سوں؟ ٹھیک ہے۔ یہ کیا فیملی ہے؟ چاچا لگنے کہ ابو لگنے، کیا لگنے؟ چاچا۔ چاچا ہے، ماشاءاللہ، تساں تکو جی اتھا انہاں رونقاں شونقاں لگیاں۔ چاچا بنے گیا ساں کوئی 20، 25 پارو جیہڑے ہیں جی، وہ بیچی رہے ہیں۔ فیر تو میں چاچے نا جیبا وی بھریا ہوا ہوسی اج۔ چاچا بچی تو جایا نہ ہویا، راستے وی کم دعا ہویا ہوا ہے۔ آنا و لکھ مولا قرآن دے وچ بھیج دتا ای، رتبہ مومناں والا محمد آئے۔ ایک لکھ تے چووی ہزار وچوں سونا نمبر مات والا محمد آئے۔ بھیج تک یتیم مسافراں تائیں۔ جوں جوں اپروں گرمی ہونی جانی نی، اے بکرا جیہڑا ہے جی، او گرم ہونا جانا۔ کیا ہویا جی؟ گرمی لگنی؟ ماشاءاللہ، تساں تکو جی، بکرا بہت ہی خوبصورت بکرا ہے۔ اے بکرا جیہڑا ہے جی، او نیازے آلا ہے۔ تے باقی ہور تساں تکنے سو اتھا تساں کی کافی بکرے وغیرہ نظر آئی رہے سن۔ تے او اگے وی بکرے جی، اس توں اگے جاؤ، اتھا وی بکرے۔ گرمی جو جو ہونی جانی نا، تے عوام جیہڑی ہے جی، ہن گھر جانی پئی ہے، ظاہر ہے، مالا ڈنگرا کی وی گرمی لگنی ہے، تے پیاسے بھکھے۔ اے جا ماحول لگا جی، اے چانی نے نیچے لگا ہوا ہے، اتھا انہاں چھاں شاں کیتی ہوئی ہے، ماشاءاللہ تساں تکو جی، بکریاں، بروٹے تساں کی اتھا نظر آئی رہے سن جی۔ بکریاں کھائی پی رہی ہیں جی، کترا۔ اتھا بکریاں واسطے کترے نا بندوبست وغیرہ وی کیتا گیا ہے۔ اے جیہڑا ہے جی، سارے بروٹے ہن انہاں نی تیاری ہوئی گئی ہے جی، او گھر آلی سائیڈ ہوئی گئی ہے، کیونکہ کافی دیر ہوئی گئی ہے اتھا آیا، گرمی وی ہونی پئی ہے جی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور، اس داندا کی دلہن طرح سجایا گیا جی۔ ماشاءاللہ جنور جیہڑا ہے جی، او وی بہت ہی خوبصورت ہے، بھور چٹا جنور ہے۔ اس نے نال ہی اساں تکو ماشاءاللہ اساں کی اک ہور بہت ہی خوبصورت داند نظر آئی رہیا ہوسی۔ اس نے نال ہی سیم ٹو سیم ایہہ جنور اک ہور بدھا جی، ماشاءاللہ اے وی جیہڑا ہے جی، او وی بہت ہی خوبصورت جنور ہے۔ بھور چٹا اساں کی داند نظر آئی رہیا ہوسی۔ جانور جیہڑا ہے جی، او تے بہت ہی خوبصورت ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اس سائیڈ سے چیک کرو، ماشاءاللہ جانور جیہڑا ہے جی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے نال ہی تساں چیک کرو، تساں کی چٹا ڈبا داند نظر آئی رہیا سی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اساں کی خوبصورت، خوبصورت داند چیک کرائے سن۔ اساں تکو جی، ایک سوں ایک خوبصورت اتھا داند بدھا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ تے اس ویلے ساڑے نال انہاں نے مالک موجود ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے ماڑے پاپے نا؟ محمد انیس۔ کیڑی جگہ سوں؟ رٹے سوں۔ تساں پاپا؟ ہاں، نام نظام ہو۔ کیڑی جگہ سوں؟ اساں ڈڈیال جی۔ تے پچھے جیہڑے داند بدھے ہوئے، تساں نے؟ جی الحمدللہ، اساں نے۔ کتنے اک داند آندے ہو سو؟ ہاں، تے ماشاءاللہ ہے نا، 15 اک بدھے ہوئے۔ ٹھیک ہے۔ 5 اتھا، 10 اک ڈیرے پر نے، تقریباً 14 اک بیچی رہے۔ 14 اک بیچی رہے ہو؟ جی ہاں۔ میں سمجھا جا کل آندے نے۔ نہ، نہ۔ ٹوٹل مال کتنا آندا سنے؟ ٹوٹل ہے جی 30 اک بیڑے۔ تے ہن کتنے رہی گئے؟ ہن ایہہ رہی گئے نا 14، 15۔ 14، 15۔ ہاں۔ تے مال ہور وی آنسو؟ بیچی رہے۔ اللہ خیر کرے، آنساں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اجے ذرا سٹارٹنگ ہے۔ جی۔ اجے ہن سٹارٹنگ ہوئی ہے۔ تے ہر پہلی قربان منڈی اتھا اساں لائی ہے پہلی۔ جی۔ اللہ خیر کرے، ہن رہی گئے پچھے 16، 17 دیہاڑے۔ تے ہن پکی لگی رہسی 16، 17 دیہاڑے۔ ہر منڈی پر تساں کتنے اک مال آننے ہو؟ ہر منڈی، پچھلی واری بیچے سن 65۔ تے جنوں کی انہاں 100 اپر جانے نا ارادہ ہے یا؟ اللہ خیر کرے، انشاءاللہ بس۔ دعا ہونی چاہیے تو بھرا نی، سارے دعا ہونی چاہیے، انشاءاللہ اللہ خیر کرے۔ اس مال کلے ہی آننے ہو یا کوئی بندے اس وچ شامل ہونے؟ واہ، اپنے نہ بھائی ہور نے، سارے نکے بھائی ہور نے۔ جی۔ اے چاچو ہور نے، بزرگ نے، بس۔ گھر آلے بندے ہی ہو؟ کوئی نہیں، گھر آلے سارے۔ تے کتنے کنے مال آننے ہو؟ تے کتھا تک منافع رکھی تے بیچنے ہو؟ مختلف منافع ریٹ ہے نا؟ مختلف ریٹ ہے جی۔ ہر داند نا مختلف ریٹ ہے اپنا اپنا۔ میں یہ تکیا سوہنے اتھا جڑے نا جی، جڑے مال تساں آننے ہو، خوبصورت خوبصورت مال آننے ہو۔ جی ہاں، بس۔ نارمل تساں مال کوئی نہیں آننے، جی، آخنے بالکل۔ دیسی داند۔ اے ہر سال تساں اچھنے ہو، تکنے ہر سال جی۔ ویڈیو بنانے ہو۔ جی۔ تاں اساں کوشش یہ ہونی ہے، سالوں سال ودھو ودھ یہ کم ہوئے۔ جی ہاں۔ خوبصورتی بندے لحاظ نال ودھو ودھ یہ کم ہوئے۔ اساں تکنے پئے ہو نا جی، ماشاءاللہ، سو خوبصورت اتھا داند بدھا۔ جڑے پر بدھے ماشاءاللہ خوبصورت ہیں، جڑے کوئی بیچی رہے ہیں۔ جی۔ جی ہاں۔ تو صرف داند ہی آننے ہو یا کوئی بکرے شکرے بھی آننے ہو؟ داند ہی۔ صرف داند، بس۔ اس وجہ؟ موٹا کم ٹھیک رہنا نا۔ ہاں، تو موٹا مال اچھنا پھر۔ موٹا مال ٹھیک رہنا۔ تو بکریاں نے ریٹ کوئی مہنگے نہیں ہوئی گئے اور؟ بکرے بھی آنے بہت کوئی تیز ہیں، نکا پیدا پائیے ریٹ 1.5 لاکھ روپیہ منگے۔ پاپا اور تو آخنے ہاتھ ہی نہ رکھو، دور دور رہو۔ تو باقی کوئی جنوں کوئی فرق مالاں وچ ہے یا؟ بہت زیادہ ہے۔ ڈبل ہے۔ اگر لوان دا پچھلے سال مگر جنوں اس تو ہی کم پتا ہے۔ وہ ہر چیز ہے، ہر چیز ڈبل ہے، ڈبل ہے۔ مین ہن ریٹ اپر ہی جائی رہے، گھٹنے والی گل کونی ہے۔ تو کیا ہن جنوں مال زیادہ وکسن یا جنوں گھٹسن ہے؟ وکنا پینا، لوگ جنہاں دینی ہے قربانی اللہ راہ جو دینے۔ جی۔ مہنگا سستا وہ نہیں تکنا لوگ۔ تو لوگ دینے قربانیاں۔ تو اور مال ہن کتوں آنسو نویں اور؟ ہوئی سکنا کل جانا۔ کل دویل منڈی۔ ہوئی سکنا۔ ٹھیک ہے۔ اور منڈیاں نا رولا اوتھے، آخنے بیماری ہے یا نہیں لگنی پئی، تے ہوئی سکنا کل جانا۔ تساں ذرا مال چنی تو آننے ہو، بیماری سے پاک آننے ہو سوہنا۔ تساں ذرا صاف ستھرا تکی۔ ایسا تک۔ 2 سال پرانی ہے۔ جی۔ دو تک ہونا۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور جی۔ جھوٹا بھی آندا انہاں نے۔ اس کا منگنے، اس کا ریٹ بڑا پیسی سائیں۔ اس ریٹ کونی، جس طرح کوئی دے مناسب نہیں۔ مفتا جی کنی جائے؟ مفتا جی ہے جیسا تاں نہیں۔ چیک کراسو جھوٹا سائیں؟ جی۔ جھوٹا چیک کرائی رہتا ہے۔ چیک کری کرو۔ کتھے آ؟ انمول ہے، انمول ہے۔ اے جھوٹا ہے۔ اسی کوئی مفت بھی نہیں کننا، اسی کوئی مفت بھی نہیں کننا۔ نہ، نہ، کنی جا سکتی ہے، یاد رکھو نا۔ آؤ، ارباں دی ریٹ ہے۔ روٹیاں تروڑسی ہے، تھوڑے پتہ ہے، اسی بنا پیسی، کچھ دینا پیسی ہے۔ چنگا بھلا۔ روٹیاں تروڑسی ہے۔ اچھا شبیر صاحب۔ سائیں تو مفت بھی نہیں کوئی کننا پیا۔ سناؤ۔ اللہ کا شکر۔ تساں چن ہوئی گئے عیدی نے۔ لوڑو تو تساں لبھنا۔ پندرہویں نے چنے جس گوڈا ماریا ہونا۔ کدھر رہنے ہو؟ اتھے ہی رہنے۔ کہ موٹر سائیکل نواں کندا نے؟ او نہ جی، ماڑا موٹر سائیکل گیا بس رکھی۔ تو نکیا سکولوں چانا سا، تو مجبوری پھر چلانا پئی گیا۔ اچھا جی، اوپر بیٹھا سا، ٹائر پئی گیا۔ ایک بیگ ہو کہانی۔ اور؟ کہ جانور کنے سا ہے ہو یا کیا؟ تساں تکی کندا، میں سلام ماری گنا۔ اچھا۔ ہاں۔ پاپا ہوراں نا سنڈا آئی گیا، می شک پیا تو آئی گیا۔ رولا پئی گیا ایک واری۔ ہاں۔ چلو۔ پاپے ہوراں ریٹ نہیں پیا نے سی، مفتی کنی جائے تو بڑی گل ہے۔ منڈی کیا پانی، گرم ہے سرد؟ منڈی سو تک ہی ٹھڈی لگنی ہے فی الحال۔ اگلے دو دیہاڑے چ۔ مٹھے۔ ریٹ اساں کی گمانڈی پانے ہی نہیں ریٹ۔ ریٹ، ریٹ بہ کرو نا، عوام کی پتہ نہیں ہے۔ نچلی سائیڈ سن تساں کیتا اے داند چیک، کراساں اپری سائیڈ سن تساں داند چیک، ماشاءاللہ۔ جتنے خوبصورت نچلی سائیڈ سن، اتنی خوبصورت اے اپری سائیڈ سن۔ ادھر سن انہاں نے منہ شوں تکی سکنے ہو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے انہاں دانداں نی۔ تے اے فتح جنگی داند ہے جی، تے او اگے ساں تک ساں اتھے ہوئی ہک سو ہک خوبصورت داند تکی سکنے۔ اس تو علاوہ داند جڑا ہے جی، او نیچا بھی بدھے، او اساں کل دسے۔ داند جڑا ہے جی، او تھوڑے جے دیسی ماحول آلے۔ ادا پھر ماشاءاللہ ساں داند تکو، اے داند فی الحال بیٹھے آرام کری رہے۔ تے اوپر ساں تکو ماشاءاللہ داند۔ ایک سو ایک خوبصورت اتھا داند موجود ہے جی، پاپا ہوراں کی بنی وچ چھاماں۔ تو فائنلی ہن ٹور ساڑا جڑا ہوئی گیا جی، او گھراں نی طرف ہوئی گیا، منڈی سو اساں ہن نکلن گئے ہاں باہر۔ تے ادا مین روڈا پر آئی گیا جی، مین روڈا نی ساں صورت حال چیک کری لو۔ اس ٹائم روڈا پر ساں کی عوام کوئی نظر آئی رہی سی، تو منڈی کیا ہے، منڈی جڑی آلموسٹ نا مکی چکی ہے۔ جلساں کار، گرمی کافی ہونی پئی ہے، پیساں پانی، کھاساں کھانا۔ تے اج نی ویڈیو نے دوران کوئی کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تے معاف کرے، تے بہت جلد ساڑی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔